Ji lau lương ni than tưm, lương ai Si Thon kap nang Nuk Mahra, nang la han lĕ. Ni lĕ, yat mơi mư ni, asana ji yă de. Jê ni lĕ gran, yat ji ploh ji mư, ji mư, ji mư. Rot mơi mư ni yă ga lau, dok sabang chah chimol. Yă ni lau, ơi, ai me, yat sih ni ji mư. Khrom yoh sok ô de yol arnai. Sabang hi chi chimol pơ mơ chi mah. Sok chi mah mơ, a go pơ ah mơ, kon rok. Gơ pơ yoh. Yă ni ga yoh. Yoh sok yol ni, ô, bưp sim ươk ôm, sang ươk thê, ươk wa, ươk han, ươk bril. Wet, ai ơi. Me, an me yoh sok yol me go gran. Ni, yoh kok sim nai, yoh kol yol nai bưp sim ươk ôm ô thê ô wa. Pejat gơ gai rơh yoh, ni bang mok sang pioh. Ko chi yoh, ko chi rơh chak sing sih de yoh mư ni. Mot tong kam ni, mot mok ni joi yoh. Ke sum ni ma pa blong, de la blong ni lĕ. Ke sum ni. Den ko chi rot sim mơ pơ rot, ko chi rot tho mơ pơ mơ rot. Pu rot 3, 4, 5 mong. Nhak na, ơi, jur nhak. Nhak, nhak, nhak da blia da hnưng pơ mơ nhak tal gi. Nhak mương Sri Lanka. Jur mă go jur mum kok khon tep de wet, mă go jur mum kok khon tep de wet, jur nang Nuk Mahra ni. Sing men gơ ơi lau nang Nuk Mahra ni, nang Nuk ni men de, man sing gơ yoh kok sim ni, mơ sing mơ na ni, Mahra ni. Sap yo gơ ni nang Nuk Mahra. Na puch khon tep de plah ni men long tut ternong gơ kai ôm ni. Na mum sing gơ den sa bi chai mbur klai blia. Gơ chi mơ gon jok gu briang dok de gơ lĕ. Gơ lĕ bi nơng neo mă chi teng, gơ lĕ sek lăm doi blong ni nhẹ. Yoh kho khon tep ni ruch pơgut long klong sum. Gut rot klong sum ni gơ toh kam ni plien ni, gơ mot khon tep ni rok klong tong kam ni, chok lech sem koch sem pal sum ni. Wet. Wet rot da gang luh jong rok klong tong khon tep na ni. Un da mă pnon. Pnon tup, gang tup ni mă kon rok dok de gơ ni. Ani gơ wer gai lĕ. Wer gai ni yang si oi bưp na den ni. Gơ go kiam mưt khon yă de. Kŭm ôm plah de gem da ho yoh. Yoh han na hoai guñ gơ. Ơ, tai me choh mơ khi da yoh? Ô pơngga. Ô jur mum ni pô briang khi, briang sam wet pơ, ô lôch ô bi chai wet, pơ khon pơ tep chi wet, ô pơngga. Na gơ ye. Ơi, nang hem. Pă an keng chai, pă an pơngga. An de chi wet pô ô na. Ô chi an ma de khon ngach tep ngach ô ar mưt. Na mơ go chi de. Tai ô, chai mbur gi pơngga me. Gơ mot khon tep yă de ar mưt ne an. Na ko wan ne wet yat pô gơ ne. Yat bơn 1 pi 2 pi ah kon mơi gon. Kon nong nhẹ, kon nong bu. Ani, yă ne ni lau, ơi, jê. Me or kembra or kon yat khi. Gô mak pi mak nưm kon gô chi hnam yoh. Chi ah neo dek neo jong ah tep ah mươr. Mơ me chi or yoh nam choh sok tơ dek kemul chi klum chi lup kembra kon de. Gơ de an yoh choh mơ gô choh gơ ni. Gơ yoh choh kha de le. Bơni na kembra ni plai swi rot de kăp ya kăp ha an. Hơ, tai. Choh long mơ gô yoh, choh pu mơ pi gô yoh, te gô kơndan pang yeng swi rot măn kăp ya kăp ha gi. Tha swi gi hmang le an ô pahan ô chi du, pơ kơt mơ chi kơt mơ, le gai, hip gai wai wai. Gơ rơh yoh khô da gi yat bơn 10, 20 mư le gơ yoh, ne gô hik nat jă. Da gi briang ơh gang ta pia chau mương. Ơh gang ta pia ni. Yeng, sing briang tê, sing briang muôn, sing briang tê, sing briang tơm, sing briang dôm. Khro an na yoh tê, chi yeng na sang pioh. Sri gle de, gle yoh khai, yoh khai de choh tê choh tơm. Ngok chi kưt ne kưt ne nai. Gle de chi gai sok, gle de sel de klai map. Mơn ko yoh khro, mơn ko yoh brong, na pơ yoh. Ani na ko lau, ni ô ko tok long choh tê ko sok khon tep ô an bưp, an bo ka chi sok. Khon ô ne mă khon tür, tep ô mă tep tür. Yam ô jur ne, ô jur tang sing de tür. Ni ne ô tür gai bi chai. Gle ô mot khon tep ô sor ar mă, pơ nơng te ô nơng, nara gro jong nan ô. Nai mot bươn ah jong ni. Yă, se mơn serloh gang na mă bot mă go rup. Knem, mai ko bai loch kendrang gang te. Payeur an yang. Pơ mơh ô, ko pơ mơh ni. Ani yă ni ga lau. Ơ, kon nhẹ, bo sok ta bơh ta bang phrum ô, mươn de guñ kol hoi ar pơnon nai. Mang thơ gai mơh ga. Bot jani ru, ô, mơh semă. Rơh ta klong tong kam gơ nai lien nai. Payeur main mơh ô, na la yani. Ta de de bươn gơ sok ko pok gơ jơ. An chi de, an de tê se ne le puh. Na ko puh, lo sa mu dong ni chi kuen ke pe na am ye. Puh, ntar kram na ko chi yang, kamen hoch puh, ơh ntar, ntar hoch ntang, ko pela de. Gai puh. Puh, hoch puh, ntar chon ntang, payeur an de pela de, gai puh, man hok chet bat puh ni, dat khan. Ani la chet bat na de la. De na ko tê, ma tep khon na ning ko wan tê, thamada dan de ni. Gang ni da bơh da bang hoi loi nong rich. Chani nong ma a guñ no pet ke rich ni, bulan chani. Nong rich ni, tê ta tê, njoh yang njoh, njoh yang njoh, jong yang jong, jong yang jong, ga mun yang mun na de no. Man yang man, tergut man, tergut mương de ne, tê ne. Kon ni yam, na gai jur pun bu kon ni. Kon ni bu bi hoi briang gai hom na gai rơh tê. Khươn jong yang jong, jong yang jong. Khang song ni kon gai yam, gai jur pun bu. Bu bi gai rơh tê. Mum jong yang jong, jong mat jong geleh, ma sena ni rơh rich ni gô. Chong na tür du de. Tür wet de keneng. Gơ yeng swi de ta ho hmang. Gle na yok khan. Wer wet wet ai wet wet ai wet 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 ai wet wa. Wet sok ma kembra de pe ah, lang kon ni. Kon nong bu ne. Bi nơng neo ma chi teng. Lau sing de choh ni, choh sok kembra, choh sok nang Nuk Mahra ni. Mơn ko rup tang man, tang mương pă an yoh. Na mơ ko choh. Ah mbrang mơi to.